Ka Synjuk Waheh Shnong Ri Jaintia lyngba u President jong ka u A Lipon, u la khot la wer ia baroh ki waheh shnong na sor bad nongkyndong, kumjuh ki life member na ka Ri Lum Jaintia ba kynthup ia ka East bad ka West Jaintia Hills, ba kin wan iashim bynta ha ka jingialang ka ban long ha ka 11 tarik bnai Nohprah 2021, ha Community Hall ka Khliehriat West, East Jaintia Hills District, ha ka por 10 baje. Ha katei ka jingialang yn sa pyrkhat ia ki kam ba iadei bad ki dorbar shnong, kumjuh ka jaitbynriew baroh kawei, kumjuh ruh ban iakren ha ka jingiadei bad ki kam pynroi bad ka bha ka miat ka imlang sahlang. Kawa pynman ya kani ka general meeting wa u lum lang ya ki waheh chnong hapoh yong ka Ri Jaintia. Khlem da khoh byrtuit lane khlem da leh chiliang khmat, da khut ba i ya ki waheh chnong yong ka sor Jwai, wa kiwa waheh chnong kiwa na palat sor. Kawa mut kynthup ya ki waheh chnong yong ka Ri Jaintia waroh kawi. Ka jingthmu yong ka Synjuk ha wa pynman ya ka annual general meeting na ka daw kawa em kani ka pandemic, dep ni tæ yoh i ya ka lockdown, na ka daw kawa em kani ka kjut coronavirus. Mi u pynman ha u snem 2020, ha u snem 2021, sñiaw wi wa da ka ri jingkmen. U yoh u pynman ya kani, kamjuh heini wa da yoh ya ka permission na u DC yong ka East Jaintia Hills. Ha u yoh u pynman ya kani ka thaw kamwa da jied i ha ka Community Hall yong ka Khliehriat West, kawa na ontu East Jaintia. Kawa mut myntu pynman i ya kani kawa hap i u sñiaw na ki dong ki chnong waroh hapoh yong ka Ri Jaintia ya ki jingeh ki yong ki. Yoh hi i na ka por cha ka por em ki jingeh yong ki dorbar chnong. Hei jingyatoh wa ki scheme sorkar, kamjuh hei jingyatoh wa ka yap ka im lane wa ka roi ka par hapoh ki dong ki chnong. Naduh ki luti syngkien, ki umbam umdi, kamjuh ki jingyarap ha ki PHC, CHC, kamjuh le ki wan ki wan ki bynta kiwa em ki duna tymbuin hapoh yong ka Ri Jaintia. Bad kawa kongsan hi, wa yoh iwa ka central government lane ka sorkar India hi, wa na ka por cha ka por da kheiñ ka ya i hapoh yong ka Ri Jaintia lane hapoh ka Hill State, hapoh ka jylla yong ka Meghalaya waroh kawi le, da kheiñ kawa pynlehkat i kam ki thaw ka em cha plain area lane chapoh Dkhar. Hei jingyatoh wa kani kawi ka mat kawa i da buh i ya ka jingthoh na cha u DC yong ka West Jaintia. Hei wa pynsñiaw wa ya ki proof address, hei jingyatoh wa pynpsiah byrtuit lane u le enrollment kini ki new voters. Na ka bynta kawa yoh ki u man kam ki voters kiwa paka yong ki dong ki chnong hapoh ka Ri Jaintia, hapoh yong ka jylla Meghalaya, kamjuh hapoh yong ka ri India hi. Tæ yoh iwa heitu ki wan ki wan ki bynta ki jingpynsakhiat lane ki proof address kiwa toh na ka liang yong ki dorbar chnong lane na ki waheh chnong, yoh iwa da yai lait, mem de u entertain ki ka. Kawa kamtæ i kwah iwa buh hei jingyatoh wa kani ka jingkyrpad ki yong i, mynta wa ong iwa u yaleh pyrchah iwa ka Election Commission yong ka ri India, rei buh ka jingkyrpad ha kani ki thaw. Tæ bun ki waheh chnong kiwa ym pu tip ya ini, let's see how hard u ya kre wa ka central government chirup wa ka state government. Bad hei ju i por da lai pynsñiaw i le ya kani ka kam cha ka JHADC lane cha u CM yong ka District Council, JHADC ka ri yong i heini. Ñiaw bha ni u ya wan cha kani ka annual general meeting yong ka Synjuk, kawa da khut naduh ka bynta kawa em i naduh War Jaintia yong ka West Jaintia, haduh Ri Bhoi yong ka West Jaintia, kamduh chaduh cha kita ki Saipung block border yong ki Biate hapoh East Jaintia, haduh ha Umkiang, Ratacherra, ter ter ki border yong ka East Jaintia. Kyrpad ya waroh ki waheh chnong ki chimbynta lang. Heini da ya em i ha kani ka bynta yong kani ka AGM ka yong i, u da ya pynbait lang East wa West kawa mut hapoh yong ka stri yong ka Synjuk Waheh Chnong ka Ri Jaintia. Kini toh man ki jingkyrpad, kawa kamtæ ngait o lyngba kini ki jingkyrpad lyngba ki press wa ki media, wa phi kam ki waheh chnong yong ka Ri Jaintia, u yoh phi u sñiaw le ya kini ki jingkyrpad. Kawa mut ym hau dam ki wi le wa wan cha kani khnang yong man ki kam ko lai bait lai rynti. Cho cho ya ap i ya ki, ya khñium ki nongchong chnong yong i ya ki yaw ki siem. Ho yoh hi wa khñium ki luti syngkien, ki surok, ko da hap le u beh teng teng ki bru municipal. Rei kat wa kam tæ sñiaw diaw i, hadooh katni wa yoo i ya ka Iawmusiang, ym pu em pyndep ya ka da ka JHADC, kat kam ka kular lane wa toh pyndep. Ya kani le kam ka Synjuk Waheh Chnong ha i ka chimbynta. Bad kawa khatdooh, yoo i ra i ki khon ki yong i, ki khynnah skur, wa yoo i ki seng bhalang, ho, yoo i ki pli da ya ki lane da ya leh ki pynsñiaw ya ka sorkar na ka bynta wa wanrah i ya ki college sorkar, lane yong pynbun chooh i ya ka seat ha ki college kam ki da em Kiang Nangbah, kam chooh Eastern College kita East Jaintia. Kwah i le wow pynjrong chooh chooh ka sorkar ya ki kampura, lane wow wai ko ki lad yarap i ki khynnah skur. Kani le ka Synjuk Waheh Chnong da kular wow chimbynta i ya krehlang. Ya kani khutlang i le ka jingyakrehlang yong ki nongchong chnong, ymtoh du ki waheh chnong ya kani ka issue. Hadien wa da dep yaklam ha kani ka annual general meeting, ngai i boi daw yoh i ya ka dorbar bah ka wow pynman i hapoh ka Ri Jaintia na ka bynta ka jingeh chikho yong ka Ri Jaintia.